Hello, good morning, jotono no phung kaham, haino hai lamsogo ani vlog o. Hingke tini khe boila, omo khe no boila sokjak, omo khe no toktwi baja, hingke chwng tabuk sakla bai khanwi khe mai chalainai, mai khe thansa o, hingke nirok nai tongdi ani vlog no paiyasak jora. Omo TV nai khe twi mai chai tongo, chwng tabuk sakla bai khe Mogli roi tongo, daily Mogli nai bo sakla. Tini hingke no mai chabai kheno ang ri ma swngnai, ri tabuk ni ya swngjakya. Khwtwng paimani kwdwkma wngjak nirok ani vlog o daily no nukmani na, natai o khe ani omo ruang de hon natai de hon, oro jaga o jephuru nirok ani omo yellow colour khe khwtwng nuknai oro, hingke bono no ang tini swngo. Mai chabai le hang khe ri ma swngnai, hingke nirok nai tongdi ani vlog no, soya sak jora ang bahai khe swng naidi. Tabuk morning ni 8:30 bajai tongo, hingke no mai chabai le hang khe no ang rest rus kwrwi khe ri ma swngnai, hingke so nirok nai tongdi ani vlog no paiyasak jora. Hingke no mai twi chabai nirok bai malailai phisinai hingke. Tabuk ri sungwi tongo le, aswk sungbai laha. Gana o kisa kormo roi laha, hingke tei omo duila sungnai gana omo jatta. Khaksa bumo omo ta hasinai, khaksa blue colour, khaksa yellow colour wngnai, jate gana o kisa ma roi laha. Hingke duila sungwi tei kormo ma swngnai. Oh, mama mama, aswk khe satung ni tungkha, aswk bo lengkha, satung bo aswk mar khe tungkha. Hwnkhe nwng tabuk dipor ni mai chai tongphio. Finally, tabuk ang songbai ha ri. Ba, belai khe lengla ha. Aswk khe samaliya satlo songo hwnkhe ba. Satlo hwnkhe kisa tongsu. Omo chophoro hwnkhe omo jora rok rojak nai he he. Songbai ha. Hwnkhe gana o kisa khe kormo roina ha he. Es nukjakliya. Tight khe omo sokjak. Omo bo rinai kolokma khe songmani. Tani homa le swkang ni ani rinai bara bara wng pai bai hang khe ba. Bumul sai phiyodi hakhe se kwdwkma nangnai. Bai. Lengkha pa. Tax twi rok ma tukunai. 4:30 se selai ha, 4:47 aswk paisio. Tabuk paita. Hinkhe tabuk se ang twi rok tukunai. Jora rok hwnkhe le Agartala rok soknaikha na hingthang hwnkhe. Aswk jora khe lengkha. Sing rok bwsajak. Horo hwnkhe le mwktwrwi thangma siya wngnaikha. Bariliya se wngwi tongsio. Hai khe le ek dino ek kaisa kainwi, kaisa kainwi khe bari tongmani, tabuk le stop se wng tongsio. Chwng hai kwrwi borokno bo subscribe khaibai jadi. Bai bibat rok le tabuk si khwlogo, borok le nayok nayok khaibai he loge loge si hai si 14K subscriber rok se wngwi tongo, bihembo se chini le 4 mas khai tongo ani YouTube khulokmani, tabuk bo se 330 jona khe se subscriber, hwnkhe no please nirokni help nango, nirokni chuba chubi nango tei nirok chuba bai khe se chwng hai bo kisa kuchugo kanai. Tei ang aswk kokrok sani bwrwng rwjaya, nirokno bujibaidi. Hwnkhe no please chwng haino bo support khaibai jadi. Naidi sakla tongmani hai se aswk sita pita. Tabuk nok rok poriskar ma khai bigranai ang nok, ang ma khaimani ri songmani bo. Hwnkhe nai tongdi nirok ani evening ni vlog. Tabuk hwnkhe nwng hor ni chawani bagwi ready khai tongo, photok sogwi tongo. Yang khe belai no moso tolwi kok pai ri ha, moso berama rogwi kok pai ri ha, hwnkhe hai chini no rwsong bo rogwi yang khe ta kaisa ma berama bwtwi. Alu tei lubiya, photok khe berama bwtwi songwi tongo. Mwi kwbangma khe soromani hai aswk tongmani hai khe ba. Yang khe photok kutugwi tongo naidi, kutugwi kus kus khe kutugwi thang tongo. Haikhe no si photok moso rok khai khe o gas o no tabuk khe moha, tabuk khe moha gas twi rogwi khuknai bono swijak nai. Moso tei kisa kepeya no kepei bagrana abo khuksinai. Tabuk khugwi tongo, tei khukbaiwi kisa kosok rok bo tongma naina bisingo kosok rok kwrwi hwnkhe bahai rok, kosok rok bo tongma naina sikha khe. Finally tabuk khe ang mai khurwi aswk khe ang belai no khaisa belai no khaisa. Sal sal sini sawi sabai mani aswk khe rwchapma khaijak nang. Nakhe tabuk naisakra no photok moso, moso kwtwi bai kwswi khlaima bahai thung. Gas o bo hai borok rok khai bai hang khe hai kosom song sio. Tamo kaisa hai sini hai adiba. Khini se khe sobo wngkha. Current thangwi thangba thangwi bilang kha. Omo khe battery jat sini. Tangsi nini rok. Mai chagrana. Rwngya angbo. Mai belai okhoi laha ang tini. Ma hinmani. Tini bangwi ani video orono pairosinai, hai haino khwna kwtal video tubui nirok bai malailai phisinai, hinkhe so ani channel no subscribe, like, share tei comment khainani ta pokbaidi.